Maneni iba channel reprangertem, angartem, ajak dangi salem abener. Kari Rangtsüng aser Salunaro na otsü shinang alirbo. Taji nai meteta liang aji nungsa. Aja, oda akidang ha tsüburi shia aruba temulung nung aliba tatsüka tongja tuza. Alemli tar nungo tsüki ashiba agi yimtsüng ka nung ayir ka asangur ka ta liaja. Tena tenüngji ka tebur ang tenüngji Rangtsüng, aser ayirla tenüngji Salunaro ta. Tenaji mapang talangka nükla süteba kanga meimteba arua ya. Saka ayirlar tebuji Rangtsüng nübuji mahakloka halaba. Tanung pai jala dangji, ai, Rangtsüngji, aru mahanjok, yazü majung, pu haktsü haka ka nung, na koda har patenji metemer, nena metem nunga melitettsüko, ta ha shi na aruja. Ta süji Rangtsüng yaji angashia ya. Tar pai, ya, kena mendip yonga, sabu ya, ta ha harbang kena ya melitet kama, ta pa mulung nung arua ya. Tar pai joko tamajung ka dong pa di. Pai tutong dangji, pai, asüngbo ni arem lendo naro tajung aika punga ngua lir, aji atu yudi ni, ta shiji to. Paya, tungu pa shiji to. Kanga junga, ngua nga shir hati ta bilemer pela hata. Ai, aotsü to, kisa mahar to ta langla kaja. Ta shir tasüngnepji, tena kor nemer Rangtsüngi arem lenja nia wa ya. Tasü aremji tonger, iba longren nungji toagi naro tajung aika lir. Taka jaji tuki tuti anabo. Tanem ina kesülen atong. Aser tongo külen kinyi naro jabatsa. Tan aier longren jagi ania do wa. Tang joko tua, tua, Salunaroji joko tanir, aser Rangtsüng dangji yamai shir ja. Ai, temsür ya nibo kanga tsürmer to. Ya koda asen ni metu tetsa to ya tanang. Ina ta, ao. Kü indang noklaptsü nungji hudakang. Ta inji hudaker, tanemi katak jazu iter noklaptsü nungji amur to. Tanung ai hera to. Tutu dang nung tsin. Lungin tei yinji tongo babu. Chulu tama joko wa abadi. Noklaptsüji wa danger, Salunaroji lungin nungji tsükata südaktsüja. Ajir bu babu. Tutungji tsükata südaktsür, ain kang indanga indangi tokobadi. Tasür ayirla to joko manga menüa ma toko yimdaktsüki, kidangi marur. Tsübu ki shi habulur. Ta ya tanü ya Salunaro ko kulen ya waji, kulen ya waji ta manga ka marur dong. Oda marurji joko, ta ka dang ha medemji, Rangtsüng dang wa asüngdangdi. Ta he par tsübu Rangtsüng dang wa asüngdangja. Ai, Rangtsüng, Salunaro ya ta nungbo tang tashi kibu shia maru. Ta nena na kuri ao mao ya, ta asüngdang nung. Ai, ni memetet. Kena ta ni koria mao. Pa kulen wa ko, ta kang langla kaja. Taji shi habulu wa diji. Ta kita ke wa. Joko jak dang, asem dang, mata jak nung bang dang, Salunaro asüba temeji minu teter. Ta mang nem mali dang, mapang talangka. Konung Salunaro tetsü dang mang dang nung atoka shia ja pungmang nung. Pungmang nungji ken ka telu kua ha. Yamba telu ha. Oja ni, oba ni, Salunaro Rangtsüng ashi, külak hangi, arem ni, longpang nung tsükoka, nungoktsüko ni, ta telu kua ja. Ta nungbo, Salunaro tetsüji, aya temang tulu aoksar sak bati. Ta tebu ba dang sakang jo. Ta kechi ta, ni pungmang tamajung ka pungmang ko ta, koda pungmang aji. Oda nia tapok mangogo, tapok mangogo Salunaroi ken ata ta, otsü ja shiba de. Taji tebu jagi, o, ya, asen jala Salunaro ya, tangarbo hama. Rangtsüngi bo ha Rangtsüngi sama takale. Takaji ta, arem million jagi asenai bushir ngao ta. Pai ken telokji arem million bang ta shiji to. Ilenji bushir ngao ta, ta sengji. Kansa tebu naji, paji bushia arem millionji, ten millionji aonok. Bushia, bushia, wa tahan ka nyong joko Salunaroji tsükata shi. Pa mang shi to mali. Shi saka wa teret dang ya ja. Kan teret nungji bang dang nung joko kongyong aika punga liaba de. Tesang o ba, ya, Tesang o. Kongyong punga ta linu zo pa te linu asang. Shi ha wor. Bang yimne kelen ya je. Anung kongyong punga liji. Ya jukung koda ha sa. Tasep. Salunaro teret nung kongyong punga libaji. Ai, kongyong ba baji. Kongyong dang di laba. Kongyong dang ka liko. Aji peta pena do ka ke. Jung junga shor. Kanga jungaji repchi dena yoga hoi ni zatu ji. Yon junga. Jung junga shor yang chim ji. Kenaji chong ya ja ja. Yang chim tao nungbo ugula o nila naji ji shor junga ye. Oda Salunaro do ha mung ya naji ji narong dao. Ta haji. Pela hatao ba de, ba joko. Hai, ta se jokoji lepu temya go ji. Kongyong nung denji, tesang maji ka joko, jungdak ji ba de. Chungdak ka kelen ji, tenung sang ka ji ba de. Aya, tao nungbo, ugula o nila na ji. Tesang ma ji ka chungdak tuko. Tepok pokba ja chunga ko ne. Jangar dema. Ta shi awa ja. Aji sebo ta jaga le kelen ji. Tepok to menbuba diba ya. Menbuba, menbuba ta tawakpa agame. Ta chunga ba to ayako, ayako, ayako ta tepok ne nyok she nyok sa. Ayu zugima kan yong daga kaya ja. Kaya ayu zugima ji, ayako, ayako, ayako ta tepok ji kuklaka waker lungzü dang ji, joko. Ayu jo kilembang libi, libi ngau na ja, idang ji ayu dong ka tsüka ya. Ayu dong ji tsüka pa tepok dong ji, alu asang ba de. Kang ayu dong tsükba. Asang ba jagi pa tepok ji pok ma ja. Ka sü ba jagi pa pok ma sü ya. Kani, kena ayu zugin ba ji, tanü jani shika handena kawela ba di. Kang Rangtsüng ji ju, tepok pok ma sü, pa mang ji ju, pa ji tasü ji do. Tanü rim jagi, asa ya jang aküm ba de, Rangtsüng tasü mang jagi. Pang di ya me ha, asinga ha. O pokle, pokle. Rangchung pokle, pokle. O pokle, pokle. Rangchung pokle, pokle. Ta, tenlaka ba doji. Ta, chuwa ji, pa ji, basa. Tanüri pa manga lemsha. Kang takam ba de. Ta nung, ubala nungoi, tan sü ka shi ba ji. Nisung tamajung biya shi ukja kelak kubunga inyakrepu. Parya, tasem nung medak, kichi agi asa nung medak, oda yimdong, kima yimdong nung, yimdi angar talem tsüla nung ada swaha ka ja. Anungji, iba ama ji, ashi kelak nung ya ka ja. Rangtsüng ama ji, swa ni, ta he, ubula nungoi, Mulung dang tsü Rangtsüng otsü jagi ata shia yati. Aya, aji li tula. Ashi kala kar dang. Ashi kala kar. Aji tangar ya magi dang tsü, ba magi za dong ba. Ata ka to. Aji ta tong ma dong aji. Hau da. Aji ta dong me ma tsü ka. Ibala cha ta ka to. Tula aji. Ta aji, kanga belar ya. Hau. Ya, kari request ta liang to. Ta aji, aji. Ida. Itsü ya anga zoktepa aruba dangji kar ko, ya? Aito. Tajungba tonga litsü ko. Tonga litsü ko. Saka ji mutung shar bangka kum ya. Aji shita. Ya ji paya tongba taki ya. Jibo kano, ano kar ibo nüza na ya. Kiji no alir da, no alir da, taki titi le den tanjo tanjo. Aya, au, ta shita ka doche. Oh. Ya ni, ayang ni lemto kening ya. Oh. Tashi ni ya agi yimsen nunga. Chanya ya pai yimdak arua ki nyogo ya. Ni tesa ni inaka lia yuja min he. Tangbo ke tali dak kiji, tsütsü nunga lia ji ya. Kaka ke taliba chaka ji ji. Ya, aji, shirnok ya sünao chang jabo ta amangra. Ao. Aser iba otsü angar tema, ya Mulung dang tsü otsü kajungani ta agi ta kanda, iba oja temer agi. Aido. Ya.